Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Manusia pung Penderitaan dan Misteri Allah. Berdasarkan Ratapan pasal 5 ayat 1 sampai ayat 22. Ayat renungan ada di ayat 21. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Bapa yang ada di dalam surga, kotong semua bersyukur karena Tuhan baik memelihara kotong semua. Saat ini kotong mau mendengarkan firman Tuhan, biarlah Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Ratapan pasal 5 ayat 21. Bawalah kembali sang kotong kepada-Mu, ya Tuhan, maka kotong akan kembali. Saudara-saudara, kitab Ratapan yang ada di dalam Perjanjian Lama, dia pung akhir tu penulis mempertanyakan tentang kemurahan Allah, mempertanyakan kehadiran Allah dalam kehidupan bangsa Israel yang menderita, yang raroso. Karena bangsa Israel pada waktu itu berada di dalam pembuangan. Bayangkan sa, dulu dong hidup tenang dan senang di Israel. Tapi sekarang Bait Allah su ancor, dong su tabuang, menderita, makan ju susah. Jadi dong ni bertanya-tanya, kenapa ko Tuhan sampe hati? Dong tu kurang hati sang Tuhan. Seolah-olah Tuhan su buang sang dong dan su lupa ame sang dong. Nah, saudara-saudara, dalam kondisi seperti itu tu, penulis kitab Ratapan, dia ju sadar bahwa dong tu menderita karna dosa. Dong tu terbuang karna kesalahan sendiri. Jadi, ada refleksi dari penulis kitab Ratapan yang menggambarkan tentang hidup bangsa Israel yang saat itu menderita, tapi dong tu sadar akan dong pung kelemahan. Nah, saudara-saudara, karna itu di dalam ayat 22 ditulis, "Bawalah kembali sang kotong, ya Tuhan, supaya kotong ni ju kembali." Jadi bangsa Israel sadar betul bahwa dong tu su talalu jauh dari Tuhan. Jadi dong raroso di dalam kehidupan sebagai bangsa yang terbuang. Dong sangat menderita. Jadi dong butuh pertolongan dari Tuhan. Nah, saudara-saudara, kotong ni sebagai manusia selalu begitu su. Banyak kali kotong ni son mangarti tentang kotong pung jalan hidup. Kotong mau ni supaya kotong pung hidup aman-aman sa, jang menderita. Jadi biar kotong ada bikin salah ju, kotong jauh dari Tuhan ju, kotong mau ko kotong pung hidup ni sanang terus. Kotong lupa bahwa Tuhan tu Maha Kasih. Kadang-kadang Tuhan izinkan banyak penderitaan terjadi dalam kotong pung hidup karna Tuhan mau membentuk kotong supaya kotong sadar dan kembali pada Tuhan. Demikian yang terjadi pada bangsa Israel, dan ini sebagai cermin untuk kotong ju bisa loti kotong pung hidup, sadar dan mau bersandar pada Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan su kas sadar sang kotong supaya kotong mau bersandar pada Tuhan dalam keadaan apa sa, karna Tuhan Maha Kasih. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.